टूड़ा लक्कदत, अदिक ऑलरेडी नमा ती मुन्द, नमा टूड़ना ती मुन्द 100 साल मुन्द ती आर एन्ने लेखा टूड़ा लक्कदत, एन्ने लेखा बरचा की लक्कदत। एका फिर नाम रोमन टूड़दत, रोमन स्टाइल टूड़ना चाहिए। और एका फिर नाम देवनागरी लिपि टूड़ा लक्कदत, देवनागरी स्टाइल। और नाम एक आम सबक तोलोंग सिकी स्टाइल में टूड़ना चाहिए। मतलब का नाम मिक्स अप ना हो, ना इतरा के हो, ना अतरा के हो। हाँ। नना बेहतर दिक्कत मनी का उर्मी भाखा तंगआ तंगआ लिपि ती आद बेड़ा बेड़ा में संशोधन नन्ते का। तो अगर अक्कुन और उन साल बीती अगर आप हमें हिंदी में का फ्रैगमेंट दे सकते हैं। हाँ? नहीं, नम्है मझी तो 200 साल। हाँ, नम्है मझी तो करता हूँ। इतना 100 साल बन जाए। देवनागरी, रोमन स्क्रिप्ट, जे भी, 100 साल, 150 साल, 200 साल, आर तम्है भाखन, तम्है लिपिन संशोधन नन्ते बरचर। और हूँ ननो, एकासे साइंस, टेक्नोलॉजी विकसित मनो, अन्ने आर नन्ते का। तो नमन हो अन्ने नन्ते काना मनो। बहुत 100 साल, बोले, बोल लम्बा चला। आज से 100 साल पहले क कैसे लिखता था? आज से 100 साल पहले क कैसे लिखता था? हाँ। क कैसे लिखता था? आज कितना परिवर्तन हो गया है। जहाँ बिंदु लगता था, चंद्र बिंदु कहाँ लगता था, नहीं लगता था। आज चंद्र बिंदु उड़ गया, बिंदु से लोग काम चला रहे हैं। तो हम लोग को भी उनके पूँछ को पकड़ के वैसे ही हमको तरक्की करना पड़ेगा, या तो छोड़ना पड़ेगा। धीरे धीरे अपनी चीज़ों को अपने ढंग से लिखना पड़ेगा, ये भी हो सकता है। नहीं तो दूसरे का पूँछ को पकड़ के चलेंगे तो इतना तो निश्चित है, हम लोग लिपि किसी को